Schönen goden Dag ok. Nu hebbt wi en klein Vertellsel ut dat Book Öhm Hennerich von Bernhard Walbaum. Dat Vertellsel hett Alls för'n Swienstall. Pannkamps Ignaz, de was al längere Tiet nich goot torecht. He harr 't överall sitten. Mankst in'n Liev, dann in de Butten un ok mankst es in'n Kopp. Siene Frau Libbet harr genoog to küren, dat he sließlich doch na'n Dokter hengong. Es he wier trüchkamm, wull se foorts wieten, wat de Dokter seggt harr. Ignaz sagg kort af: 30 Mark. Libbet: Nee, ik wull doch bloß wieten, wat du hest. Ignaz segg: Bloß 20 Mark. Ach, nu begriep dat doch, sagg Libbet. Wat fehlt di denn? Ja, 10 Mark, sagg Ignaz. Ganz verdreiht sagg Libbet denn: Mann, ik weet woll, wat du hest. Du hest nich goot in'n Kopp. An'n annern Morgen was Ignaz doch wier en lück küriger worrn un segg: De Dokter, dat is doch en ganz probaten Mann. He küerde immer Platt mit mi. Un wat heff he di op Platt seggt?, froog Libbet. Ignaz: He sagg, mit ju steiht et nich goot, in de Nüren hebbt ji Stene, in de Arterien Kalk, in de Been Water un in't Bloot Iesen. Dor heff ik seggt: Un in'n Kopp Sand. Dann hebbt wi all dat Material tosamen, wat wi för usen Swienestall bruukt. So, dat was et wier för vandaag. Tschüsskes!